صوبہ بلوچستان زرعی حوالہ اٹ اسہ کہ ارے اہمیت اس تینا تخک اور بلوچستان نا کہ ارے اکثر و بیشتر کہ ارے مخلوق نا گزر بسر ہم زمینداری تون ءِ۔ لیکن ہمو زمینداری اینو نا خشک سالی کراک برسا اٹو دے پہ دے آ کہ ارے مخلوق کشت و کشار نا ہرا کہ ارے مخلوق ءِ او کمزور مرسا اٹو۔ ہندن ضلع سوراب نا کہ ارے کئی ایکڑ آتیٹ مشتمل ہرا خشک آبہ نا کہ ارے آباد مرس زمین کرا کہ ارے بارانی رحمت نا ذریعہ اٹ آباد کیرہ مخلوق۔ تو دا ہرک سال کہ ارے بھاز پن ئنا کمی نا وجہ آن اوفتا کہ ارے مختلف وڑ ئنا ہرا کہ ارے گندم آک ئسر، غلہ غاک او کہ ارے کافی کمزور مسنو، اور دا ایلو کنڈا کہ ارے اوتے کہ ارے ہرا سرکاری بج ءِ او بج ہم ملتنے تا، اور کشت و کشار نا مخلوق کہ ارے جنجال نا کافی شکار مسنو اور مشکلات مننگ اٹ تے ایلو کنڈا کہ ارے اوفتے بروکا وخت ٹی ہم کافی مشکلات مرو۔ دا حوالہ اٹ وش نیوز نا ٹیم اتو گڑاس زمیندار ہیت و گپ انت کریر، ببو نن نمے بنفنہ۔ اللہ دیر ایتک ننے، پین دیر ننے ہراکا مشین ئس پین ئس ننے اف۔ اللہ نا امیت آ کینہ تا، کروک آتا اللہ ءِ۔ دیر ہندن بیکار ءُ دیر ارے، ننے زون ارے، ننے خواجہ پارینس، اوفتے کننگ کے انت کینہ کہ فصل کین۔ خواجہ پانس اللہ غا ہرنہ، ننے اللہ دیر ایتک۔ فصل اس وخت اس اللہ کیک تا، وخت اس مفک تا۔ تو تاوان ہرا دے سرکار قسمتی او پنڈ اس بریک، قسمتی رسینگنگ ننے رسینگپک، ننے پین تاوان نن تو سرکار کتنے داسکا۔ نن اللہ ءِ سوال کینہ، اللہ ننے زمین خشکاوہ غا جو افک، مشین ننے افک، نن اللہ ءِ سوال کینہ، اللہ آباد مرے ننا۔ اگہ کتو ہمودے پٹ و تمانو غیر آبادو، دافتے پر کیک جلتان دیر بریک مش تان۔ او پین ہراسے ٹی گوزرے، جل اس ارے تے، جل آن بریک ای آتے ہراتے جل افک گوز اف تے، او ڈن سرا ہمودے اللہ ایتک تا۔ فصل انت خولم کینہ تا، پین انت فصل مرو، خشکاوہ سے خواجہ کنا پین فصل انت مرو۔ وخت اس پالیز نا وخت مرے، پالیز کینہ۔ گورنمنٹ مہربانی کے داڑے خنے نن کہ دیر اس بور اس پینہ کہ خلنگ کننگ کپک، ننے دیر اس ایتے مڈی ننا کننگ ءِ دیر ءِ۔ بنگرے کہ ہرا وڑ اٹی کرے چاچا ہیت و گپ کرے، اونا ہندا پاننگ ئس کہ ننے کرے دیر ئنا بھاز بھلو مشکل اس مننگ اٹی ریٹ کنڈا کرے سرکار ہرا فنڈ آک برہ او کرے ننے زمیندار تے ملنگ اٹی اف، لہٰذا کرے حکومت ہندنو گام ہرفے ہراڑان کرے عام ہرا کہ زمیندار ءِ اودے فائدہ رسینگے۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار، سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔